Vinaka na lewe 80 sa sema tu mai. Daru na kana na tolu na mamarua na lewe ni saki na vaki. Veki na sega tu mai na veiyasai vuravura. Ena vitifm.com.fj. Sega ni vulo kena ga ni sema wale me kina. Nuda wasegunu ga ni vinaka vaki. Nanuma qai like taka, heart taka, share taka na video qo. Me ratou tomani tiko yani vei kemuni na loma ni macawa. Viti FM, e kauta yani vei kemuni o Americana Mixed Vegetables, packed with goodness. E vinaka ni yadra na tale vei kemuni, vei kemuni na kala dua tale na siga ena loma ni macawa vou sa tubu e matada. Ka da vakavinavinaka ni soli vei keda dua na siga nikua, ena ko itavi dudu eda qarava mai na koro. Io. Sa vakavinavinaka soli vei kemuni, vakakina vei kemuni na keitou. Ni sema tiko na veikoro ni cakacaka ena mataka edai. Na vakavinavinaka levu sara e gole na baqe vinaka na BSP. Vata kei na kamani vinaka qo na Punjas. Donu vinaka na bisikete, kana vinaka, dodo sa qai tovolea noqu bula. A? Io. E totoka, caquru qai totoka, e vakacegui ira na noda marama tina, sega tale ni ra yadra vakamataka. Io. Ni voli ga mai na sitoa. Awa, roroga tale qo, roroga tale, roroga tale qo. Mai. Na Viti FM Ouch Palagi. Palagi. Mai, tolu ga na vosa na Viti. Ouch Palagi. Right. E, na kena gaga na wai vakavitoya. E, bera bera ya msara na umari. Tasty of the Fijian medicine. Yeah. I could see Marika. Yeah. Waving his tongue 1 hour. Wow. Ouch Palagi Show. Viti Continua Punjas Promotions, BSP Bank, kei na BSP Life. Vinaka ni Ouch. Mai. Io, na vakadresi mada vei ratou na weka na vuva. Right, mai, mai. Io. A rau na gone me rau laki vuli, sa waraki tu ga qo na sere ni vuli. Ia. Ena vinaka Pauline kei Tubuna. Vakakina vei rau na veiwatini, Joeli Temo, Joeli Temo. Io. Tamai Tubuna. Ena Masala Restaurant. Right. E veinanumi mai vei marama tauvu o Laite, ena mataka ni veiqaravi nikua. Na vana tale tiko vei Pati FM, sema tiko mai na mataka nikua ena live stream ni Viti FM. Thank you so much, security, ena mataka nikua. Io, dou yadra vinaka na squad ni Maniava, dou sema toka mai qori mai Padre Malala mai na Maniava. Right. Ni Viti na vuvale ni William, William Dani, vata kei kemudou kece sara na William and Gosling. Right. Dou bula vinaka, vaya na tale tiko vei ratou na squad mai Lomaivuna, toka qori mai Padre Malala ena mataka vinaka. Bula vinaka vei Momo Joeli kei Nito Kasa ena Cagi Farm, ka vakabibi vei JD, o Don, o Sailasa, kei Koroi, Tukai, ena sikila tale. Sega sa vaka e ka, e? Io, da, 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 da. Sega, da, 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 da. Io, overexcited. Overexcited, io. Okay. Ei, e Ouch, na nona rau na gone o Sinate. E sa na vaya na tiko ena mataka vinaka nikua. Good morning, Sinate. Na kena vavalagi, e? Na sere qo, na noqu seni lili. Right. Kevaka vakadewataka vakavalagi, na noqu vakadewa, na cava na yaca ni sere qo? Isa, noqu seni lili. Io. Yadra ni bula vinaka. Hey! Ho! Sa na nomuni kece. Dua na nomu like, dua na nomu heart, share-taka na video qo, donu. Abaramo na Narisau, Sulueti Matamosi. Jerry Tonga, bula vinaka mai Mana Island. You are my. Sulueti Matamosi, yadra vinaka. Abdullah Vuera, Vuira. Eva Pava kece, Abdullah Sina Panikana. Bula vinaka me kero na ni toka. Serka tara lugar na ke tau yago berto na yago sina. E Korovou prison in Devo. Tou bula vinaka, tou sa qai start na siga qo. Vakavinavinaka vei iratou mai Makoi, vei rau na dauvequ Liria kei Keresi Tuitoga. Vakakina ratou na muamu kei na nodratou ta, Setani, noqu dau lomani Junior, na Soni Tuitoga. Nona sa gole yani lai cakacaka, yadra. Yadra vinaka, yadra vinaka. Oh! You are my, nanuma tiko. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, nanuma. Kevaka o sa qai sema mai, dua mai nomu like, dua nomu heart. Share-taka na video qo. Vaka na noda vei sa qai yadra mai. E, ni yadra vinaka na Sleeping Pills, ni bula vinaka, ni yadra vinaka. Ni yadra vinaka na Nakata, na marama tiko sa qai yadra vinaka. Sa tiko na Moniti. Bro, bro. Jonathan Nikoro, ni yadra vinaka mai British Columbia, mai Canada. Yadra vinaka, yadra vinaka. Bula vinaka tani. Right. Yadra vinaka na bula vei Simati, na mataka nikua. Eta, tava kece, ni yadra vinaka. Hey, man. Io. Atu, man, tiko viko kei Sokuru, yadra vinaka, kabani. Oi, o sa ota ga na siga ni Visureti. Yadra vinaka kabani. Ko ni ni vinaka. Niko Turuva, squad nani Butako, se mai Sabeto, Garna. Sa dina. You are my all. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Ei, vaka na qasenivuli mai Holy Cross. Vaka na qasenivuli mai Holy Cross. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, sa mai vei kemudou na qasenivuli, au tu kemudou, au kere na qasenivuli ni Holy Cross. Tamai Mela Roma, yadra vinaka. Vinaka vakalevu kemuni na lewe walu sa share-taka tiko na video qo. Keitou vakavinavinaka tiko vei kemuni. Ena veitokoni ni BSP kei Punjas. Share-taka kena levu kena vinaka. Vakabibi tiko vei kemudou na United Arab Emirates. Joe Waqa. E, mai Dubai qori. O Joe Waqa. Sefanaia Waqa, Rusila, Videi, kei ira kece sara na luvei Viti tu vakacakacaka ena United Arab. Isa, o sa vaya na tiko ni vei Waya, Waya. Isa, mai Emirates, vinaka vakalevu. Au na vakarau tiko ga vei Ilaitia Bola, isa. Vinaka vakalevu. O tiko Velokani, vakarau tiko Ilaitia. Sa donu qai message mai, mo qai oneni, e? Donu. O io. You are my all. Na vuna na sema tiko mai Tilai Selma. Nanuma, share-taka tiko na wekaqu. Au tiko vei kabani, tou na qai veisiko vei koya i Davuilevu. Albany City, Albany City. Yadra vinaka, Mikaele Mufibau. Tou bula vinaka mai Albany City boy. Lelevu sara, sema tiko mai, ha, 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 mai, he, he, he. Io. Matalaba Senior. Au sa vakadeitaka mada qo vei ira. Right. Suka mai na vuli na gone, baleta qo sa gauna ni nodra qito, sa voleka na sereki. Io. Na. Sa lutu kece na bulukau ni noqu tarausese. Mommy, all the teeth of my trousers fall. Noga na gauna da na vira ngoni dom tal kina ngoni tokani roks na buta out su mama. Lokoro mudu. E, James Kakai. Ni moce ni kalougata, mataka tale nanuma sema mai, mo marau, mo marau, mo marau. Kabona na sau, vinaka. Vaka na sira ni tepe me kabela.